السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، السلام علیکم۔ تنہا بھایی چھُوا؟ ہاں جگر۔ تنہا بھایی۔ ہاں جگر۔ چھےٚ پَے دلیل کیٛاہ گٔے؟ ہاں جگر۔ بہٕ اوسُس کران لٔڑکی أکِس سۭتۍ لَو نا۔ ہاں جگر۔ مےٚ ٲسۍ گٔمٕتۍ 3 ؤری، ژوٗرِم ؤری مطلب لَگیو۔ بہٕ اوسُس تٔمِس سۭتۍ کٲنٛٹرو کران، مگر تٔمۍ کٔر غلطی گۄڈٕ نا۔ ہاں جگر۔ پَتہٕ سمجھٲو مےٚ سۄ۔ مگر پَتہٕ ووٚن مےٚ تٔمِس، مےٚ دوٚپُس، "ژٕ مہٕ کر یہِ، یہِ چھِ غلط گژھان، ژٕ چھَکھ کٲنٛٹرو کیٛاہ؟" مگر سۄ ٲس توتہِ تہِ کران، سۄ ٲس نہٕ مانان کِہیٖنۍ نہٕ۔ مےٚ ترٛوو تِہِنٛدِ خٲطرٕ، مطلب، مول موج۔ بہٕ چھُس نہٕ، تیٖژاہ ایج تہِ چھَنہٕ مےٚ کینٛہہ کہِ بہٕ ترٛاوٕ گَرِکۍ، مگر مےٚ ترٛوو سورُے تِہِنٛدِ خٲطرٕ۔ وۄنۍ یُتھُے ٹایم ووت نا، مطلب، کہِ وۄنۍ ٲس مےٚ تِہٕنٛز ضوٚرَتھ، تٔمۍ ترٛووُس بہٕ تٔتی۔ جگر، ژٕ کر گۄڈنیٚتھ ژھۄپہٕ، ژٕ کر گۄڈنیٚتھ ژھۄپہٕ، مےٚ زوٗ، کر ژھۄپہٕ جگر، کر ژھۄپہٕ۔ ہاں جگر، ژٕ وَنتہٕ مےٚ کَتھ پٮ۪ٹھ گوٚو، مطلب، کیٛاہ اوس، کیٛاہ نہٕ اوس تٔمِس، یُس تۄہہِ، سُہ چھُ گۄناہ وۄنۍ کَرُن لٔڑکی ہُنٛد وَنُن۔ مےٚ وَنتہٕ جگر، برٛیک اَپ کَتھ پٮ۪ٹھ گوٚو اٮ۪نٛڈَس؟ ژےٚ چھےٚ پَے، تنہا بھایی، تٔمۍ نیوٗ مےٚ فون نا۔ ہاں۔ دوٚپُن، "ژٕ دِ پَنُن فون یوٗرۍ۔" ہاں جگر۔ مےٚ دوٚپُس، "کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے، ژٕ ییٚمہِ ساتہٕ ژےٚ دِل وَنی وَن، وَلہٕ مےٚ کیٛاہ؟" ہاں جگر۔ پَتہٕ ٲس مےٚ تَتھ پٮ۪ٹھ لٔڑکی اَکھ، سۄ ٲس کران چیٹ، سۄ ٲس پُلوامِچ سایڈٕچ، سۄ ٲس کران چیٹ، سۄ ٲس دَپان، "ژٕ کر مےٚ سۭتۍ۔" مگر بہٕ اوسُس نہٕ، مطلب، بہٕ اوسُس نہٕ تٔمِس سۭتۍ لَو وَو کران کِہیٖنۍ نہٕ۔ اگر مےٚ تہِ آسہِ ہا نا تنہا بھایی، بہٕ کَرٕ ہا گۄڈٕ چیٹ ڈِلیٖٹ۔ ییٚلہِ مےٚ تھوٚو تَمہِ منٛز سورُے ہایِڈ، پَنٕنۍ فوٹو تھٲیِم ہایِڈ۔ مےٚ دوٚپُس، "ژٕ رَٹ، یوٚتَن تام بہٕ بدل فون اَنہٕ۔ پَتہٕ دِزِ مےٚ 5-10 مِنٹَن فون، بہٕ ترٛاوٕ یِم فوٹو سٲری پنٛنِس فونَس منٛز، پَتہٕ کَر ژٕ ڈِلیٖٹ یا پَتہٕ تھاو تہٕ ژٕ، سُہ چھِ پَتہٕ چٲنۍ مرضی۔" دوٚپُن، "ٹھیٖک چھُ۔" ییٚلہِ مےٚ تنہا بھایی باقٕے تَجے، بیک میسیج تھایے مےٚ ٹھیٖک کٔرِتھ، ییٚلہِ مےٚ تہِ تَجے تنہا بھایی، مےٚ تَگہِ ہا نا ہُہ ہایِڈ کَرُن۔ ہاں جگر۔ مگر مےٚ دیُت تٔمِس یِتھَے پٲٹھۍ فون سورُے، تَتھ منٛز اوس ٹرٛوٗ کالر دِس، مطلب واٹس ایپ، اِنسٹا، سورُے۔ مےٚ دوٚپُس، "رَٹ، ژٕ کر عٲش، رَٹ، ژےٚ گٔژھی نہٕ میٛانہِ سۭتۍ کانٛہہ فِطرت پیٚنۍ کینٛہہ۔" مطلب، تنہا بھایی۔ تٔمِس لٔڑکی سۭتۍ کیٛازِ ٲسٕکھ ژٕ کَتھ کران؟ بہٕ اوسُس نہٕ، مطلب، ایٖون کہِ تٔمۍ ووٚن مےٚ ہَتہِ لَٹہِ کہِ ژٕ تھاو مےٚ سۭتۍ رِلیشَن۔ مےٚ ووٚن تٔمِس، تٔمۍ کٔرۍ مےٚ 100 فون، پَتہٕ تُل مےٚ تٔمِس اَکھ فون۔ مےٚ دوٚپُس، "تۄہہِ چھو پَے، بہٕ چھُس رِلیشنہِ منٛز، مےٚ چھِ سۄ پنٛنہِ زوٗ کھۄتہٕ ٹٲٹھ، بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ سۄ ترٛٲیِتھ کِہیٖنۍ۔" گۄڈٕنِچی کیٛازِ کٔرِو نہٕ بلاک؟ پَتہٕ ووٚن مےٚ تٔمِس یورٕ تہِ، مےٚ دوٚپُس، "مےٚ چھِ رِلیشَن، چھِ مےٚ تٔمِس سۭتۍ، مےٚ چھِ سۄ زوٗ کھۄتہٕ ٹٲٹھ، بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ سۄ ترٛٲیِتھ کِہیٖنۍ۔" تٔمۍ ووٚن، "نہ، مےٚ اوٚن چون نمبر، مےٚ چھُکھ ژٕ خۄش گژھان، ژٕ تھاو مےٚ سۭتۍ رِلیشَن۔" مےٚ دوٚپ تٔمِس، "نہ، بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ یہِ رِلیشَن تھٲیِتھ کینٛہہ۔" مگر مسلہٕ اوس یَپٲرۍ گوٚمُت کہِ ییٚمِس سۭتۍ بہٕ لَو چھُس کران، سۄ ٲس تَمہِ ساتہٕ کران بیٚیِس سۭتۍ۔ کیٛاہ ٲس کران؟ ہاں جگر۔ بیٚیِس سۭتۍ۔ سۄ گٔے اوٗرۍ أکِس جایہِ، تٔمِس دیُت مےٚ سورُے، مطلب، فون تہِ دیُتمَس تَمہِ ساتہٕ، پاوَر، مطلب، یہِ تہِ ضوٚرَتھ اوس تٔمِس، تہِ دیُت مےٚ تٔمِس تَمہِ ساتہٕ۔ پَتہٕ تَپٲری پھَسے سۄ بیٚیِس لٔڑکَس سۭتۍ تنہا بھایی۔ پَتہٕ ووٚن مےٚ تٔمِس، مےٚ دوٚپُس، پَتہٕ ییٚلہِ مےٚ تٔمِس ووٚن نا، "ژےٚ کوٚرُتھ یِتھ پٲٹھۍ؟" دوٚپُن، "نہ، مےٚ کوٚر نہٕ کِہیٖنۍ نہٕ۔" پَتہٕ ییٚلہِ مےٚ تٔمِس ثبوٗت تہِ دیُت، مےٚ دوٚپُس، "رَٹ، یہِ چھُے ژےٚ ثبوٗت، یہِ گوٚوُے ژےٚ ثبوٗت، چون ثبوٗت چھُ مےٚ نِش۔" دوٚپُن، "نہ، یہِ چھُنہٕ کینٛہہ۔" پَتہٕ ییٚلہِ لٔڑکَن تٔمِس برونٛٹھ کَنہِ ووٚن نا، پَتہٕ دوٚپ مےٚ تٔمِس، "ژےٚ دِژٕتھ أمِس لٔڑکَس رِنٛگ، وَلہٕ بہٕ ہٮ۪مہٕ أمِس یہِ واپَس۔" دوٚپُن، "اگر ژےٚ أمِس رِنٛگ ہیٚژٕتھ، بہٕ مارٕ پان"، تنہا بھایی۔ کیٛاہ مارٕ؟ پان۔ مگر تٔمِس اوس نہٕ مےٚ سۭتۍ تہِ لَو کینٛہہ۔ تنہا بھایی، بہٕ گوس تٔمِس سکوٗلَس نِش، تَتٮ۪ن کٔرمَس کھۄرَن تھَپھ۔ مےٚ دوٚپُس، "اگر مے چھِ غلطی، تُل مے دِ ژٕ معٲفی۔" تیٚلہِ لَگوو تورٕ ژھۄکھ میٛٲنِس بٕتھِس۔ تنہا بھایی، یہِ ژھۄکھ، سۄ ٲس کھٮ۪وان آیِس کرٛیٖم، سۄ مۄکلٲوٕن کھٮ۪تھ، پَتہٕ لَگووُن میٛٲنِس بٕتھِس ژھۄکھ۔ بہٕ پیوٚس تٔمِس کھۄرَن تَل، مےٚ دوٚپُس، "مےٚ چھِ ژےٚ سۭتۍ ٹرٛوٗ لَو، مےٚ دِ ژٕ معٲفی۔" تنہا بھایی، بہٕ چھُس نہٕ پَرنہِ تہِ گژھٲنی، بہٕ چھُس نہٕ سکوٗل تہِ گژھٲنی، مےٚ چھُنہٕ سکوٗنٕے، تنہا بھایی۔ کر ژھۄپہٕ۔ بہٕ چھُس ختم گوٚمُت۔ مطلب، تنہا بھایی، میٛانٮ۪ن گَرِکٮ۪ن ییٚلہِ پَے لٔج نا، تِمو دوٚپ، "ژٕ ترٛاو وۄنۍ یہِ لٔڑکی، ژٕ مہٕ کر أمِس سۭتۍ کِہیٖنۍ نہٕ۔" مےٚ ووٚن مٲلِس، "بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ یہِ ترٛٲیِتھ کِہیٖنۍ نہٕ۔" ماجہِ سۭتۍ چھِ مےٚ لَڑٲے تنہا بھایی۔ مےٚ دوٚپمَس، "بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ یہِ ترٛٲیِتھ، مےٚ چھِ أمِس سۭتۍ ٹرٛوٗ لَو، بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ یہِ ترٛٲیِتھ کِہیٖنۍ۔" مطلب، مےٚ کھیوٚو نہٕ أمِس پٮ۪ٹھ اَکہِ لَٹہِ 4 دۄہَن بَتَے۔ گَرِکٮ۪ن سۭتۍ گوٚو تھوڑا، مےٚ کھیوٚو نہٕ بَتہٕ تہِ کِہیٖنۍ۔ مےٚ دوٚپ گَرِکٮ۪ن، "مےٚ چھُ بَتہٕ تہِ کھیوٚن، مےٚ چھُنہٕ کینٛہہ ضوٚرَتھٕے أمِس وَرٲے۔" مطلب، تٔمۍ کٔر غلطی، مےٚ کٔر دِلہٕ سان معاف۔ مےٚ دوٚپمَس، "تُل، ژےٚ گٔیی غلطی، کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے۔" تنہا بھایی، بہٕ پیوٚس تٔمِس کھۄرَن پٮ۪ٹھ، مےٚ دوٚپمَس، "مےٚ دِ ژٕ معٲفی۔" ییٚمِس سکوٗلَس نِش چھُس بہٕ آسان 2-2 گنٹَن، 3-3 گنٹَن پرٛاران تِہنٛدے موٗجوٗب۔ تنہا بھایی، واللہ چھُس بٮ۪مار، یوٗتاہ چھُس بٮ۪مار، بہٕ چھُس ختم گوٚمُت۔ وۄنۍ چھُ مےٚ فرٛٮ۪نٛڈ دِوان ساتھ اَکھ، دَپان، "نہ، ژےٚ یی واپَس، ژےٚ یی واپَس۔" تنہا بھایی، ییٚمہِ دۄہ سا گوٚو سکوٗلَس نِش، بہٕ تہِ گوسَس۔ أمِس اوس بوے سۭتۍ، سُہ درٛاو برونٛٹھ بوے تِہُنٛد۔ مےٚ یُتھُے سُہ وُچھ نا برونٛٹھ نیران، بہٕ گوس تٔمِس نِش۔ مےٚ کٔر تٔمِس تھَپھ، دوٚپُن، "ژٕ چھُکھ پاگل"، ژھۄکھ لَگووُن بٕتھِس۔ مےٚ مٔنٛجِس معٲفی، کھۄرَس پٮ۪ٹھ پیوٚسَس، مےٚ دوٚپُس، "یہِ گٔے مے چھِ غلطی، مےٚ دِتہٕ معٲفی۔" مےٚ ژٕ وَنتہٕ اَکھ کَتھ، جگر۔ وَن تنہا بھایی۔ ژٕ کر گۄڈٕ ژھۄپہٕ، جگر۔ ژٕ وَن مےٚ اَکھ کَتھ، جگر، یُتھُے تٔمۍ پَتہٕ سُہ چیٹِنٛگ وُچھ، ژےٚ ووٚنُتھ نا تٔمِس کر أمِس فون، ییٚلہِ مےٚ أمِس سۭتۍ آسہِ کینٛہہ، تیٚلہِ وَن ژٕ۔ مےٚ ووٚن تٔمِس، تٔمۍ کٔر تٔمِس میسیج تہِ۔ دوٚپُن، "بہٕ کَرَس میسیج۔" مےٚ دوٚپُس، "ژٕ فون کَرُس، میسیج کَرُس۔ اگر نَے فون تُلی، نیر کَرُس واٹس ایپ کِنۍ میسیج، مطلب SMS کَرُس، ییٚلہِ ژےٚ یہِ وَنی۔" مطلب، تٔمِس ووٚن مےٚ، مےٚ دوٚپُس، "اگر ژےٚ تٔمۍ ووٚنُے أمِس چھِ مےٚ سۭتۍ رِلیشَن۔ اگر ژٕ پَتہٕ ترٛاوَکھ مےٚ، ژےٚ چھی حق، ژٕ ترٛاو مےٚ۔ بہٕ چھُس نہٕ چٲنۍ پٲٹھۍ کینٛہہ کہِ بہٕ وَنے۔ ژٕ وَن مےٚ اَکھ کَتھ، اگر ژےٚ تٔمِس سۭتۍ کیٛاہ اوسُے، کیٛاہ نہٕ اوسُے، مطلب، تٔمۍ وَنیو ژےٚ، مےٚ سۭتۍ تھاو ژٕ۔ ژٕ ہٮ۪کَکھ نا سُہ تَمہِ پَتہٕ، یُتھُے ژےٚ پنٛنہِ ییٚمہِ سۭتۍ جی ایف سۭتۍ گوٚوُے صلح، تَمہِ پَتہٕ ہٮ۪کَکھ نا سُہ بٕلاک کٔرِتھ؟ دوٚپمَے تَنہا بھائی، بہٕ اوسُس نہٕ پَتہٕ چیٹ تٔمِس سۭتۍ کَرٲنی۔ مےٚ دیُت تٔمِس، سُہ اوس چیٹ یِتھَے پٲٹھۍ پرٛون۔ مگر چیٹ اوسُس نہٕ بہٕ کَران، سُہ اوس پرٛون چیٹ، کیٛاہ تھام واریاہ پرٛون چیٹ درٛامُت۔ مگر مےٚ کٔر نہٕ تٔمِس پَتہٕ یورٕ میسیج ویسیج۔ کِہیٖنۍ نہٕ، نہ چھُس بہٕ تٔمِس لٔڑکہِ سۭتۍ فون۔ تٔمِس ووٚن مےٚ یہِ ہَتا کہِ تَنہا بھائی، ییٚلہِ مےٚ یہِ آسہِ ہا نا، بہٕ دِمہٕ ہا نہٕ تٔمِس پَنُن فون۔ نہ، نہ، تیٚلہِ تہِ ہٮ۪کھ نہٕ کِہیٖنۍ۔ ژٕ کَتہِ چھُکھ بَسان، جِگر؟ بہٕ چھُس بَسان شُپیَن۔ ناو کیٛاہ چھُے؟ مےٚ چھُ ناو عرفان۔ مےٚ دوٚپمَس، "یہِ ژےٚ خۄش گژھی نا، ژٕ نہِ ژٕ مےٚ۔" مےٚ دوٚپمَس، تَنہا بھائی، مےٚ دوٚپمَس، "ژٕ نہِ میٛٲنۍ سِم تہِ، ژٕ نہِ میون فون تہِ۔" مےٚ دوٚپمَس، "توتہِ تہِ دِ ژٕ مےٚ معٲفی۔" مےٚ دوٚپمَس، "بہٕ کَرے ژےٚ مٲلۍ سٕنٛدِ فونہٕ پٮ۪ٹھ فون یِمَن دۄہَن، یوٚتَن تام ژےٚ بروسہٕ گژھی، ژٕ نہِ، بہٕ چلاو نہٕ وَٹسَپ کِہیٖنۍ، بہٕ کَرٕ وَٹسَپ تہِ ڈِلیٖٹ، بہٕ کَرٕ سورُے ڈِلیٖٹ۔" تَنہا بھائی، بہٕ چھُس پَران، مگر بہٕ چھُس دَپان، وۄنۍ کیٛاہ کَرٕ بہٕ؟ مےٚ چھُنہٕ سکوٗنٕے۔ وَللہ بہٕ چھُس خراب گوٚمُت۔ چلو جِگر، ژٕ بوز یِکُن، اگر ژٕ بوز یِکُن جِگر، ژٕ بوز اَکھ کَتھ۔ ساروی کھۄتہٕ اَصٕل چیٖز چھُ پَتہٕ کیٛاہ چھُ، اَمہِ کھۄتہٕ اوسُے ژےٚ تٔمِس وَنُن، یہِ ژےٚ تٔمِس سۭتۍ رِلیشَن کَریُتھ، اگر ژےٚ اَمہِ کھۄتہٕ وَنیوتھ تٔمِس، مےٚ سۭتۍ کَر نِکاحٕے، سُہ کوٗتاہ اَصٕل روزِ ہے۔ یُتھُے مےٚ تٔمِس ووٚن نا، مےٚ دوٚپُس، "وَلہٕ، أسۍ پَرناوو نِکاح، پَتہٕ تھاوو نہٕ، مطلب، أسۍ تھاوو نِکاح کٔرِتھ، ییٚمہِ ساتہٕ ژےٚ پَتہٕ دِل وَنی، تَمہِ ساتہٕ کَرو خانٛدر۔" تٔمۍ ووٚن تورٕ، دوٚپُن، "بہٕ چھَس وٕنہِ تھوڑا لۄکٕٹ، مےٚ چھِ ایج کَم۔" مےٚ دوٚپُس، "تُل، کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے، ییٚمہِ ساتہٕ ژےٚ دِل وَنی، بہٕ کَرٕ تَمہِ ساتہٕ نِکاح، ییٚمہِ ساتہٕ تہِ ژےٚ دِل وَنی۔" وۄنۍ تٔمۍ ووٚن تورٕ، "ٹھیٖک چھُ۔" تٔمِس ووٚن مےٚ یَوٕ کالہٕ، مےٚ دوٚپُس، "وَلہٕ، أسۍ پَرناوو نِکاح، تھاوو نِکاح، ییٚمہِ ساتہٕ ژےٚ دِل وَنی، تَمہِ ساتہٕ کَرو پَتہٕ خانٛدر۔" دوٚپُن، "نہ۔" تَنہا بھائی، سۄ چھِ مےٚ ییٖژاہ ٹٲٹھ نا، بہٕ چھُس پاگل گوٚمُت تَمہِ دۄہ۔ چلو، کینٛہہ چھُنہٕ جِگر، ژٕ کَر کٲم اَکھ، ژٕ منٛگ خۄدایَس، دَپُس، "خۄدایا، یہِ میٛانہِ خٲطرٕ جان گژھِ، تی کَر ژٕ۔" تَنہا بھائی، بہٕ چھُس نٮ۪ماز تہِ پَران پرٛٮ۪تھ ساتہٕ۔ رِلیشَن تہِ آسہٕ بہٕ اوسُس نٮ۪ماز پَران۔ تَنہا بھائی، یہِ بہٕ تِہِنٛدِ خٲطرٕ اوسُس نا منٛگان۔ اللہ تعالیٰ کٔرِنۍ میٛانہِ جوٲنی تہِ۔ چلو جِگر۔ بہٕ اوسُس دَپان تٔمِس، "میٛانہِ خۄدایا، یہِ پَکنٲیزِ ہر ہمیشہٕ برونٛٹھ، ہر ہمیشہٕ تھٲیزٮ۪س سلامت۔" مگر تَنہا بھائی، یُتھُے بہٕ منٛزٕ تٔمِس معٲفی ہیٚنہِ گوس نا، تٔمۍ تُج تہٕ لگٲو سۄ تھۄکھ میٛٲنِس بٕتھِس۔ مےٚ چھُنہٕ کرٛٮ۪نہٕ ماز تَمہِ ساتہٕ۔ مےٚ دوٚپ، "میٛانہِ خۄدایا، مےٚ کیٛازِ آیوس یوٚتَن؟ مےٚ آسہِ نا اَمہِ کھۄتہٕ بلکہِ موت آمُت۔" چلو جِگر، خۄدا کَرِ سٲرسٕے سہل۔ بامبر کِہیٖنۍ۔ تَنہا بھائی، بہٕ چھُس پَران، بہٕ چھُس دَپان، گَرِکۍ چھِ دَپان، "نیر، پَرنہِ گژھ۔" بہٕ چھُس دَپان جِگر، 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 ژٕ کَر کٲم اَکھ، بوز یِکُن، یہِ چھُ خۄدا۔ بہٕ چھُس، اللہ قسم، تَنہا بھائی، بہٕ آوُس یَوٕ سکوٗل پٮ۪ٹھ، سُلے بیوٗٹھُس تِہِنٛدِس سکوٗلَس نِش، وٕچھان چھُس تٔمِس۔ اللہ تعالیٰہَس پَتہ۔ جِگر، ژٕ سونٛچ، ژٕ بوز اَکھ کَتھ، جِگر، مٲلِس ماجہِ کوٗتاہ ٹوٹھ چھُ آسان بَچہٕ پَنُن۔ تٔمِس چھِ خبر کوٗتاہ ٹوٹھ آسان، مگر ییٚمۍ وۄنۍ یہِ بَنومُت آسہِ اِنسان، ژٕ سونٛچ تٔمِس کوٗتاہ ٹوٹھ آسہِ۔ سُہ سونٛچا اَسہِ خٲطرٕ غلط، خۄداے؟ خۄداے سونٛچہِ نہٕ تَنہا بھائی غلط۔ تیٚلہِ تٔمۍ آسہِ چانہِ خٲطرٕ کینٛہہ نَتہٕ کینٛہہ اَصٕل سوٗنٛچمُت جِگر۔ سُہ پیار اگر سُہ چٲنِس قٕسمَتَس منٛز آسہِ جِگر، چٲنِس تقدیٖرَس منٛز آسہِ، تیٚلہِ واتہِ۔ وٕچھ، ژےٚ وَنے بہٕ اَکھ کَتھ، ژٕ کَر، بیٚیہِ ساروی کھۄتہٕ اَصٕل چیٖز چھُ جِگر، ژٕ مہٕ کَر تٔمِس یوٗتاہ فورس کینٛہہ۔ ژٕ چھُکھ یہِ کَران، یِتھ کٲٹھۍ کھۄرَن کَران تھپھ، یِتھ کٲٹھۍ چھُکھ ژٕ پنٛنِس پانَس عزت والان جِگر۔ سُہ سَمجھِ زیرا بہٕ چھَس خبر کۄس۔ مطلب مےٚ چھِ تَران سَمٕجھ، مےٚ چھِ پَے اَمہِ سۭتۍ کیٛاہ چھِ گژھان جِگر۔ مےٚ چھِ پَے اگر اَمہِ وِزِ کانٛہہ چھِ نہ وَنان، زہر بَنہِ سُہ تہِ کھیٚیہِ اِنسان، یُتھُے دھوکہٕ چھُ لَگان جِگر۔ بہٕ اوسُس تٔمِس سۭتۍ یوٗتاہ لَو کَران، وٕنہِ تہِ چھُس بہٕ کَران۔ وَللہ چھُس بہٕ مطلب دۄہ راتھ تُہُنٛدُے آسان سونٛچان۔ تَنہا بھائی، بہٕ چھُس ختم، وۄنۍ چھُس، مطلب اگر بہٕ دوستَن نِش چھُس نہ گژھان، تِمن چھِ پَے أمِس چھُ برٛیک اَپ گوٚمُت، تِم چھِ دَپان چاہے وَل بیٚہہ ییٚتہِ، وَل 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 بیٚہہ ژٕ ییٚتہِ، عرفان بیٚہہ ییٚتہِ، راتَس بیٚہہ ییٚتہِ، دۄن دۄہَن بیٚہہ ییٚتہِ۔ بہٕ چھُس دَپان نہ، بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ بِہِتھ۔ چلو جِگر۔ مےٚ چھِ فرٛٮ۪نٛڈ کَران زارٕ پارٕ، عرفان وَل یوٗرۍ، بیٚہہ ییٚتہِ، بیٚہہ ییٚتہِ۔ بہٕ چھُس دَپان، نہ، بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ بِہِتھ کِہیٖنۍ۔ بہٕ ییٚلہِ گَرٕ چھُس گژھان، تَتہِ چھُس کُنی زٔنِس آسان وَدان۔ نہ جِگر، یی چھُکھ نہ ژٕ، چھُکھ نہ جِگر، اَوَے چھُے ژےٚ سُہ زیادٕ یاد پٮ۪وان۔ اگر ژٕ کٲم اَکھ کَرَکھ نہ، جِگر، ژٕ کٲنٛسہِ سۭتۍ کَرَکھ کَتھ باتھ، کینٛہہ کَرَکھ، مطلب، تَنہا چھُے نہٕ ژےٚ روزُن کینٛہہ کُنُے زوٚن۔ وۄنۍ بہٕ چھُس نہٕ کُنی زٔنۍ یَژھان روزنٕے، بہٕ چھُس توتہِ تہِ گَرٕ اَژان ژیٖرۍ، مگر یُتھُے گَرٕ چھُ نہ اَژان۔ تی ژٕ بیٚہہ پَتہٕ گَرِکٮ۪ن نِش، جِگر، گَرٕ ژاوُکھ ژٕ، ژٕ مہٕ آس پَتہٕ الگ کَمرَس منٛز کینٛہہ، ژٕ بیٚہہ گَرِکٮ۪ن سۭتۍ، ژٕ کَر گَرِکٮ۪ن سۭتۍ کَتھ وَتھ۔ یُتھُے گَرِکٮ۪ن نِش چھِ نہ بیٚہوان، تَتہِ چھِ دَپان، تَتہِ چھِ نہ گَرِکۍ پامہٕ دِوان، تَتہِ چھِ گژھان خبر کیٛاہ۔ مےٚ ووٚن راتھ ماجہِ نہ، دوٚپُن، کوٚر نہ یَتھ سونٛچ، یِہِنٛدِ خٲطرٕ چھِ أسۍ ترٛایان، نیر دفعہ گژھ ییٚتٮ۪ن۔ تَنہا بھائی، ژٕ سونٛچ مےٚ کیٛاہ آسہِ تَمہِ ساتہٕ گژھان۔ چلو جِگر، خۄدا کَرِ سہل، کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے جِگر۔ ژٕ مہٕ بامبر، ژٕ کَر صبر جِگر، ٹھیٖک چھا؟ ٹھیٖک چھا جِگر؟ چلو، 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 وۄنۍ چھَنہٕ سۄ فون وون، چھا سۄ کَران وٕنکیٚس؟ تَنہا بھائی، تٔمۍ سوٗز راتھ فون واپَس۔ دوٚپُن، مےٚ چھُنہٕ فون کَرُن ژےٚ کینٛہہ، نیر، گژھ خۄدایَس حوالہٕ۔ وۄنۍ کیٛاہ چھُکھ ژٕ یَژھان تٔمِس وَنُن؟ اگر نہٕ، ژٕ کیٛاہ چھُکھ تٔمِس یَژھان وَنُن؟ بہٕ چھُس تٔمِس دَپان، اگر مے چھِ غلطی، مےٚ دِ معٲفی، بہٕ چھُسے ژےٚ معٲفی منٛگان، مگر مےٚ یہِ تہٕ واپَس، بہٕ گوس خراب، میٛٲنۍ لایف گٔے خراب۔ مطلب، یہِ ژٕ وَنَکھ نہ بہٕ کَرٕ تہِ، بہٕ چھُس ختم گوٚمُت تِہِنٛدِس محبتَس منٛز۔ بہٕ دِمہٕ تٔمِس پرٛٮ۪تھ کینٛہہ واپَس۔ تٔمۍ سوٗز مےٚ راتھ فون واپَس نہ، تَنہا بھائی، مےٚ ژھُن سُہ وٕڈرٲیِتھ۔ مےٚ اوٚن سُہ بیٚیہِ ٹھیٖک کَرنٲیِتھ، بہٕ دِمَس سُے، مگر یہِ سُہ وَنہِ نہ، تہِ ہٮ۪کہٕ بہٕ کٔرِتھ۔ چلو جِگر، ژٕ کَر ژھۄپہٕ، کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے، یہِ واتہِ تٔمِس پنٕنۍ میسیج، ٹھیٖک چھا؟ یہِ کَرے بہٕ یوٗٹیوٗبَس پٮ۪ٹھ اَپلوڈ، ٹھیٖک چھا؟ جی، تَنہا بھائی۔ چلو جِگر، چلو، چلو، السلام علیکم۔ السلام۔